Sudung Ali Siga Auguri do:lulopé নিজকে sorry বুলি ক'ব লাগিব। Hey guys, silo anu video takam rokom kumríksudung ngo Kumut, Kumut toka silo video maram boru okomol thumbnail title ka:la nolu kindu, ipé Misinglok জনপ্ৰিয় কণ্ঠশিল্পী হঠাৎ nolu ka:pangka, aya:nam, nolu ka:pangka, kangkinam Dharma Rag Panging jamala bedel hua hai. So, édé video aipé tedin no dung, aipé tatpo tangda tani aipé, asina oto control million kikang, million i dempé. Asina honam ké Dharma Rag Pangingmé, Golaghat ara:lo du:né Tengani Auguri do:lu, takam ragamé Ali-Ayé longo do igela budbar yumédo bím সাংস্কৃতিক সন্ধিয়া মুখ্য আকৰ্ষণ হিচাপে bím goktagai. Dharma Rag Panging bí je gítoma émna bulukké Tengani raijém agad bitoma, Tengani raijé aipé কষ্ট dung, aipé nason larat, é bím হয়তো video যোগে বা bík poster banner serpet gela sin bím অপমান idung. Ikam raijé, ikam কাৰণ raijé, কিবা এটা আশাৰ কাৰণে bím agomdém fixing gela বা bím mélíktagai. বা bím, ngolu sé সাংস্কৃতিক সন্ধিয়া আৰু bím মুখ্য আকৰ্ষণ হিচাপে ngo banner motagai, sound set, musician appíngém goggela, program ipé bík ganém tatpé émna raijé ipé akal dungai. কিন্তু akadém Dharma Rag Pangingé নিৰাশা কৰিলে আৰু বাৰু bí মানে দুটা ko program mo yumét dungai émda Gomari bapola oroké, Tengani Auguri do:lu do oroké bí, édé program ila du:dém bolop gíla:toma émna bí sorry kosudung Tengani Auguri do:lu do takam ragam nopé. So bí okom da je video মাধ্যম ka lubipa, nolu video ka:polai. Kumpésudung Golaghat Tengani Ali Siga Auguri do:lulopé. বিশেষকৈ ngo নিজকে sorry বুলি ক'ব লাগিব, কাৰণ noluk asin méngkam dempé ngo gíbi la:tomang আৰু gípí la:tomang. আজি খুব কম সময়ৰ ভিতৰত Auguri Ali Siga do:lu dok ভাইটি দলে ngom contact কৰিছিলে, প্ৰায় 16 ফেব্ৰুৱাৰী তাৰিখে। লিগাঙলৈ তিনিদিন বাকী আছে émdag do. Ngo gíbi la:tomang, তথাপিতো ngo চেষ্টা কৰিছিলোঁ gíyé émna. আৰু কথা দিছিলোঁ যে ভাইটি দলেও ভাবিছিলে, যিহেতু গমাৰি কলবাৰীলৈ আহিবই যেতিয়া, আজি গমাৰি কলবাৰীটো আজি প্ৰায় এমাহ দুমাহৰ আগতে এইবোৰ বেনাৰ মৰা হ'ল। Odopé gíyangdak do Auguri dopé gíla ni:tomko প্ৰায় এঘণ্টামান ট্ৰেক প্ৰগ্ৰাম এটা কৰি মেলি গমাৰি কলবাৰীলৈ যাব পাৰিবাগে émna dém lupésula ngo mala হয় bulu ngom 2000 ko advance ém bitagai ভাইটি দলে bulu কমিটিয়ে। আৰু বিশেষকৈ এইটো কমিটিৰ দোষ নাই। Réngamé কমিটিয়েম জাতি জন দোষ দিয়কা, ভুল হৈছে মোৰ ওপৰত, কাৰণ টাইমটো মই মেইনটেনেঞ্চ কৰিব নোৱাৰিলোঁ। 19 তাৰিখ yumédo মই প্ৰায় 8টা বজাত গমাৰি কলবাৰীত আহি পাইছোঁ। আহি পোৱাৰ লগে লগে মই ভাইটি দলে কণ্টেক্ট কৰিছোঁ, মই এতিয়া ওলাম নে? ভাইটি দলে কৈছে, আহি যোৱা, আধা ঘণ্টাৰ ৰাস্তা, আহি যোৱা। তেতিয়া মই যেতিয়া দুজন মানুহক, চিনি পোৱা মানুহক লৈ যাম বুলি যেতিয়া চিন্তা কৰিছিলোঁ, তাৰপিছত যেতিয়া মানে কেইজনমান মানুহে আহি ক'লে, আধা ঘণ্টাৰ ৰাস্তা নহয়, ৰাস্তা বেয়া, বৰষুণ দিলে ৰাস্তাটো খুব বেয়া বুলি কৈছে, টেঙানিৰ যিটো ৰাস্তাটো। আৰু gídak do 1.5 ঘণ্টা লাগে বুলি কৈছে। Gíladdak do আকৌ 1.5 ঘণ্টা। অহা যোৱা আপ ডাউন কৰোঁতে 11টা 12টা বাজি যাব। 11টা 12টাত বোলে গমাৰিৰ ৰাইজে প্ৰগ্ৰাম নাচায়গে, মানে তেতিয়া একদম চকী নাইকিয়া হৈ যায় বুলি কৈছে। বা মানুহ, tanié kako, আকৌ চকীও du:dak kom dém, মই খুব কনফিউজন হৈ গ'ল মই asin sé. Ngo mangkang kapí molai supa, ngo টেঙানি gínam লগে লগে গমাৰি ৰাইজে বেয়া পাব, গমাৰিত থকাৰ লগে লগে টেঙানি ৰাইজে বেয়া পাব। কিন্তু মই এটাই কথা চিন্তা কৰিলোঁ যে ngo kapí molai, ngo méyumsin আছিল যে একো modaradung. Légang ímé ngo গান motakumsin ngo momang, aipé modara mota. যিহেতু এখন ৰাইজ গোটাবলৈ কিমান সময় লাগে, একদম কষ্ট নদেবা kinsudag, আৰু ngosin বাৰু আজি daggomsin dolulok দায়িত্ব du:né বাৰু ngosin kinsudag, এখন সমাজ বেয়া পালে কিমান মনত দুখ লাগে আৰু কিমান ক'বলৈ মোৰ মানে ভাষা বিচাৰিয়ে পোৱা নাই, মানে ইমানেই মনত এতিয়াও মই দুখ পাই আছোঁ। Kumdanna ludung, Alisiga Ouguri réngamém, ngo এদিনলৈ lékoném পাৰিলে ngom 1 টকাও নালাগে, ngo gílangkula দেখা এটা দিমগৈ আৰু ৰাইজক কথা দিছোঁ। কমিটিক দোষ নিদিবা, কমিটিৰ কোনো দোষ নাই। আৰু 2000 টকা এডভান্স দিয়াটো মই ঘূৰাই দিমগৈ। আৰু বেনাৰৰ পইচাটো, যিহেতু মোৰ নামত বেনাৰো বনোৱা হৈছিলে, বেনাৰৰ পইচাটো মই ঘূৰাই দিয়া হ'ব। এইটো কমিটিৰ লগত কথা পতা আছে। আৰু ngo gílangkula réngamém দেখাই sulangkula ngo írpongkurpé yirman soman bokupé émna ngo কথা দিছোঁ আৰু যামেই। Nolusin ngom aiké Mising ko, Dharma Rag Panging bím émna méla যদি ayala gokkumílo, ngo réngamém léngkansuyéku. যাতে যেন ngom bím social media-lo অপপ্ৰচাৰ নকৰিব, ngo অলপ আগত দেখিছোঁ, banner-ém se:koi pedpagdung, banner-ém se:koi légpagdung. যাতে যেন নকৰিব, যিহেতু ngo উঠি আহিছোঁ ন, ngosin noluk agung aoko émna mé:sula. যাতে যেন অইনটো tam mé:mapéka. Ngo gílangkula lékon raijém দেখাই suyé. আৰু noluk ayang lodébé দুয়াৰ tépé émna kumpaligdung. Sai pa Mising réngam. So guys, Dharma Panging kangong kurung tattomíla, bí ভুল স্বীকাৰ surung, হয়তো ngok ভুল kang, ngom ক্ষমা koriste émna. Okkom mola bí lusurung যে হয়, ngo nolukkolo agreement ita, হয় ngo poisa-ém natagai 2000 ko. Bí lurung যে ngo লাগিলে poisa 2000 dém, banner খৰচ, ngo খৰচ tudum bilakkupé, যে ngom ক্ষমা koriste, ngok ভুল kang. Program মানে Gomari, Golaghat Gomari bé polaro program ika, édokké program ika, bolok মানে gígutomamdé অসুবিধা হ'ল émna bí lusurung, যে bí lusurung, noluk ayangké paminda Dharma Panging, noluk ayangnamké ngo silo stage program যে pa:rung. Démpila sorry, ভুল dé, Tengani Ouguri raijor kamang, Dharmaké ভুল na, ভুল-ém স্বীকাৰ surung, bím ক্ষমা korte, édok olok, যে ngom online বা émpé Facebook, social media যোগেদি ngom আৰু édémpé video sidong kika, share ka, ngo asiném দুখ moyoka, ngo noluk légapé ngo okko ipénamdé, bí next বছৰ যদি Ali-Aye ikomai bí গান-ém mobikakupé gípé émna bí Tengani raijém sorry খুজি dung. So ngosin mé:dung, ভুলটো takamé idaggom Dharmaké বহুত ভুল, Dharma bí যি ভুল কৰিছে হয়তো ক্ষমা যোগ্য নহয়। তথাপিতো ngo Tengani raijém মোৰ ফালৰ পৰা honot যে bí ভুল dém স্বীকাৰ কৰিছে, bí sorry খুজি dung noluk takam réngam nopé, nolu bím ayateka bí কাৰণ গান mosala bí এটা পুলিয়ে পুলি উঠিব বিচাৰিছে, gisané পুলি dém জংঘল teksanmapé. Naré pongkétpé bím mutal gédopé, ngolu asi tugpu:lígela, সাৰ molai aikang kam pase, গান যিটো ngolukké সংস্কৃতি, ngolu mélot gílot আগলৈ একো চিনিব, কাৰণে ngolu appíngé আগবাঢ়ি যাওঁ। Oroke ভুল kang, ভুল dém ngok ফালৰ পৰা bím ক্ষমা kori bitobong. Oroke next বাৰ যদি édémpé imílo bím কঠোৰতম কঠোৰ শাস্তি appíng মিলি gela bilapé. Oroke sé video dém ngo ajauko sé information binam légang moto, okola lumur luyamílo Tengani takam réngam, oroke ngok viewers kídarsin ngok ক্ষমা বিচাৰিলোঁ, okola lumur luyamílo aoko émna appíngé ক্ষমা দয়া kori bilang. Oroke guys, sé video dém ngo ajak short gampé moto, silo video kapé ka:ton, aipé ka:ton, like, channel যদি aním ké subscribe na লগতে ruingké du:né bell icon press lamana oropémpin relative video guys nolu upload na পাব পাৰ। Oke guys, next video-pé nolum ríksukunsam Mising réngam.